Alora, no, che chi, anche chi un giuven che l'ha imparà lombard. Ma mi son mia bon de parlar ben. L'è una lengua dificil, piena di rob un po' che pare in piemontès, ma in mia piemontès. E pö chi l'em fa un gir, sem andà in völta per la provincia de Nuara e l'em vidü un po' come la gira la situazion, a gh'è un monton de gent che la dröva un monton de rob che in lombard. E alora a la fin ho imprendü un po' de lombard che son, disem inscì, l'è un po' una lengua, l'è un piemontès, ma con una variazion inscì, cioè. Vabbè, i manca, l'è una lenga un po' balenga. Ma i manca di tuchelin al lombard. Mi i son David, mi i son lombard. I l'hai amprendù ël piemontèis përchè a l'é una bela lenga. Certo, vëddi. Ma chi a l'ha da dilo ch'a l'é una bela lenga? Tre agn a Turin, ch'a l'é una gran bela sità. Bòja, s'a l'é bela. Ah, yeah. Ij giandojòt. Ij giandojòt. A-i é ël Palass dël Re, ël Vermut, ël Punt e Mes. Ma bòja, s'a-i é ël Punt e Mes. A l'é pròpi, a-i é ël Pò. A-i é ël Pò. Adess, a-i é la Dòira. Ancheuj a fà càud. Ancheuj a fà càud. As campoma tuti an Pò. Ah, as campoma an Pò. Tuti an Pò. Atension ch'a-i é la corenta ch'at pòrta via, neh? Beh, po a me gh'ho da dì ergóta, se ciapé ol telefono e se me fé la ripresa po a me. Alora, me so content de esser ché, me so semper dré a parlà lombard, ovviamente. Però so dré a parlà con una otra variant, perché va bé parlà milanes, ma dopo un po' am se stüfés. Indó vegnet? Me egne de Berghem. De Berghem? Sé, ma, ma de hota o de hura? Egne mia prope, prope, prope de Berghem. Gh'è nissuna diferenza. Egne de la Bassa, chela che l'è, per esempe, la zona de Treì, de Casirat, de Caleasche. An pöl dì che l'è piö isina po al milanes, in sens che ergü de bergamasch el dis: "Ma te parle mia bé el bergamasch", mi ghe disi: "Te, perché so de la zona piö areta a Milà." Ah, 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 umorismo, che passione. Alora, adès fem un bel salüt a tücc. Sì, salutoma, neh. Som ché a, insoma, am sè ché a Parsé, Paruzzaro, Parsé. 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 Am sè contents de esser ché. Parsé. Perché arda che per me po l'è bu de parlà el dialet de ché. Ma mia che l'è pì se al parla po el dialet. Ma, oh, disaresse che issé l'è assé. Ciao a tücc. Pota! Pota sé.